Tuni nikho hi nute pate ho hi kihoulimpi na hin nei u hite uvin. Nangho mi min kho sei thei hipoi, hijongle i thi diu tina hipoi, khatvei le vang chu i thi thotho diu ahin. Chate naote hung khanglen ding ho, ahilouva le mun chom a che ho, tua lai a hung chen lut ding dan ho, ipi ti na khoukhah nom uvam, ipi ti na tilkhou nom uvam? Aban neichan hung kitol uvin lang na nute pate ho. Chutah jongle maban chal ding dan ho sei pan uva le. Kipa umin. Lhangsung lutna dinga chate naote ho in pan na hin lah uva, keiho jong. Chukit teng le, duty kiti chu meithal cheh cheh pu ahipon na. Buhon ho kan bol ho hi na. Nangho kithopina tah uva ahi na. Hiti ho jong hi. Nangho jal a hi gamsung hi huhdoh a hung um a, Pathen in eima pui uva. Hichelai Chingdai area sung hi, keiho hin phat hi kanei jou tapouvin. Ahung lhung ding, chate naote tute ho a dinga, gam nomtah le, chukit teng le, lhangsung nomtah a hung sodoh kit na dingin, ibonchauvin pan la khom soh kei u hite ti chu kahin tepna ahin. Chukit teng le, kimanchah dan jong anom in, thase hih uvin. I tha aseh na hile bol ding aumpon ahi. I tha anom a hile bol ding atam atam ahi jengin. Buhon seh seh chu ahipon. Tha langa kakimanchah dan u jong chu kahung lhun ni uvin, thing ti ding jong aumpon, in vel a kakihol uvin. Chukit teng le, i umpi ho jong i chate ngen u ahin. Ngam sum tah a i hou a hile amaho jong ei ngam sum u ahin na. I gal vet na hile amaho jong ei gal vet jeng u ahin. Nom lheh jengin, tuchung kakimanchah nau jong anom in, chukit teng le, ima jouse hi Pathen jal a khat le khat i kingaidam hah na hile, maban hin thil hi ahoi dan a hung che tou tou jeng ahi. Tuin jong lamkai ho in ima jouse hi hin gong uvin tin, anungjui ding chu mi, eiho ahen hol lang, chukit teng le, ahin gong tup ho nungjui ding chu mipi ahiuvin. Mipi ho hin pan i lah lou uva le lamkai ho seh seh kilou lou jong le imacha boldoh lou diu ahi. Ajeh chu mipi in, ei, hiti nan gon u ahoi in, hichun tahsan u tin, bol u hite iti uva le chun imau chu chal ding ahi. Amaho in bol bol u hen lang, che che u hen lang, tong tong u jong le ima aboldoh jou lou ding ahi. Hichun lhangsung mipi te ho jouse thanom tah le, bol ban i bol ngal u le, molsonna ding, chenlutna ding, tohdohna dingin ibonchauvin pan la soh kei u hite ti chu, chate naote thase hih uvin, Pathen aumin ahi. Pathen in eipanpi jal uvin tuchung in jong Phailengkot sung le khovel ho jong i lut thei uvin, amun tah jong Phailengkot mun a i cheng thei tauvin ahile. Hijeh a jong hin Pathen avel vel in kan thangvah kit in ahi. Hichun lamkai ho jong thase hih uvin, chate naote ho pon uvin, hang uvin, hat uvin, ti chu kahin tepna nom ahi tante, kan ti tan. Abana. Nan sei, na koi na sei to ham? Heni to nom ten lang a khon. Kipa umin. Tuni nikho chate, nam ulen te ho le nam sepai ho. Anga kipa thu le thilpha na chomcha sei thei dinga kabol. Damna le phat phat pia, Pa Pathen kathangvah in. Nangho chu kipah in, nangho jal Pathen kathangvah in ahi. Kasei nom chu ahile, thu tamtah kasei nom jong le, kon kasei kati. Khat ni kahung chunga, devotion, mi jing ka devotion kala ding jing ka. Kei chun nangho hi lhasam tah a nam diu ham ti kana gel in. Ahinla, phat kahin hon a, Bible sim nom, ahoulim nom kati la. Bible sim tamtah nakilha uva. Vet jong le chin pha a tamtah nasim lha u kagel la. Kakipapi le jeng, kalung namu, kamunpi le jeng. Jeng sun loupi tah Pathen Bible gil kasim doh thei jeng jong. Achung a kipa toh kei Pathen kathangvah in ahi. Hichun, Bible simdohna ho, chutang jong se toh kilhon chun Pathen in nampi na panpi jong kati ahi. Chule, atah tah a chu, Psalm Bible in, Pathen a Pakai, Pathen a Pakai kha nam mite chu anunnom ahi ti na. Kihouna le, Kuki chate hi, i Pathen u chu i Pakai ahi, kha nam mite hi uva le, kam leiset Pathen u. Thon lou a i lungset ipi te i taodoh sah te te, i kinep lel lou ding. Chule, nam sepai ho, nam volunteer ho, nangho hin lhahsamna dai, nei khat leu. Mipite kihou lel ding, Pathen bul mipite hi, a kihou lel ding chule. Gamsung lo dinga hi kinep jal nam ding. Hichun mipite hi lhasam hin nang, nangho kitosot jou hih jongle, nangho genthei lheh jongle, nathoh ham ham a pan nalou a, mipite nalung lhasam lou diu nangho jal a hi, Pathen phat sunga gam le sung lo dinga pan la ding jong kati u ahi. Hichun tam mana gal jo dei poi. Hichun Pathen lekhabu thulhun lui lang hol le nga le, mi nga seh seh jong mi 100 adal jam ding ajo ding ahi. Mi 100 jong mi 10000 adal jam ding ajo ding ahi. Koi le, som mana chu gal lal le jam poi, tam mana gal jo jam poi. Pathen a panpi mite te chun gal ajo hi ti hi. Awa kasei toh nom e he. Hichun Pathen in mi tam rei pon hi. Gideon jong, Gideon gal sat ding lhon nang chu mi 20000 a chun, 10000 alheng lhan. 10000 jong chomcha alhen kit le, 300 seh seh a kichai hin. A 300 chun namdang mite jouse chu gal jal hung jongle alal lou hin. Hichun Pathen kisonna bu chu gal jo ding ti kasei doh nom e he. Hichun, chule kei jong, koi koi jong le, chigam sunga hi khol thei thong, tin kei jong Pathen dam le phat phat pia le, chigam a hi Pathen mina devotion a jong, kajo chana pan la dingin jong, kakigel in, kagel bang chu kahi jou lou mai thei jong le, kahi thei nom, kei jong nin kop jong kati le. Hichun phat chomcha kaga houlim le chan chi tin, kasei ho jouse chu Pathen in abonchan keiho a dingin, gamsung lou thei phat thei boh pi tau hen o. Kipa thu neo khat kasei nom amin, adih dih in, eiho Unified Command tu chunga adih in kipa thu kasei nom in. Malam hin khua jong hi igelpi diuva gamsung thalheng a, ate khat, ahin khat hina, kataona nom chu ahile, eiho, hiche Chingdai Khullen area sunga hi, Meitei veng ivet na hile, sepai tamtah kigol in, salang an ngan sepai ho jouse, Meitei ho jouse chu, panpi dan in akimun. Eiho lang side na konin, State Force kathei poi, Central Force kathei poi, Unified Command ho konin. Ivan khat, ikoi lou joupi le vang chun, ha nom a nom ding ahi. Chule tunung teng le, Pathen aboh hen lang, hiche nan koi lou na ding hin, gamsung mi hon, kangaichat pi me ti chu, ahi kha ni na kaga sei doh nom in. Chuteng le, gamsunga SAHILCA lang, chuteng le Kuki Inpi lang, KSO lang, chuteng le CoTU lang ho jouse chunga, hiche Chingdai area mipi khat hinan, ahin khat hinan, kipa thu, tuni chan gei panpi ho jal in, kipa thu kasei in, lo jouse, tu masanga thilpha bolna, nin panpi diuvin, avel vel in gamsung thalheng in ngehna kanei nom e, hichan chu kaga sei doh nom in kakipah e. Chen te. Kipa me, hitobang phat pha le damna nikho eipeu hingjing uva Pathen ithangvah uve. Tuni hin kakipana khat le kahung kigon dan khat hin sei inge. Seithem jong kahipon, hitobang masanga hin kading kha hilai in hijongle, Pathen jal a kahung ding hintin. Igam igo kangailut dan chu ka inkoten eina dalhau jongle, kum 2021 kum in eina dalhau henlang hijongle, adamna lai cheng chu mi thum chu kaum uvin, adamlou jeng chu kahiuvin. Ahatdom pen in kei kaum in ahin, kanao teni hi aha veiset, kei sanga veiset cheh ahi hon jeh chun Lamka ikhopiu iti tauvin a. Ilungngapna, hoilai muna um jongle Lamka chu ilungngapna uvin inei uvin. Hichelai muna chu doctor Pathen in phatthei ibohpi ho, itunpi ho jong aum jeh chun hilanga khun kache in ningkum in chun, kum 2024 ahung hi phat in chun, kache sun kakijen uvin, tuhin lalam hi kanao hi alou thei louva chu, chesuh kitna amang toh hin kisin ding ahin, langa khu kijen toh, kisin toh akap hon ding ahin. Keima igamu, idalhahna mun u ijot kit ding tah jeh uva hi kipah tah a, thanom tah a kahung hon ahin. Kahung ni hon in jong, jingkah pung 7 in Tuibung a kahung kipatdoh hon in, kate, Ukhrul District, Taimol Pasong, Pasong khu jan nilhah pung 5 in kalhung hon in. Ajing in keng in kahung hon in gari chelou jeh chun. Kahung hon in Talitha, kahung hon Talitha apat in kahung kit hon le lai hi Phaileng kon hi nilhah pung 3 in kalhung hon in. Pathen lungset chun kanao jong chu alal vang in lou akikap in apha pha in. Ama hi alungthim a aveiset vangin buhun mehun ho hi ama hi pakajat ahi jeh chun naote ni chu kithopi pai pen kei chu ong lai lai chun kakijep le len ka um in ahile. Chunglanga ei thon doh uvin, chunglanga Ningboi, Zolian a Ningboi nu, Meithaipi, i naonu chu. Adam talou jeh chun ama khel in chun ka um in tuni hi ka ong len lha a. Chule hilai mun a kona hi ka phat hon hi. Chesuh ding, kikhen ja ding kahi tauvin. Hichong chu kaga seidoh hin tin, Lhangmite ka tipna nom chu. Delhi a um hihen lang, Bombay a um hihen lang, Lamka langa um hihen lang, hoilai muna khosa hijongle, hinge i umnau muna chun lou kikilhon nante, inchen khosa i bol diu chun. Adih din cha nei nau nei ho chun, school nei, school kai chapang nei ho chun, simlou thei hilou ahin, Sikkim a khai holna chu minu mipa chu namit nasin uva nagil lou ken nadang u cha jongle, lhaina thei thei a nalhai u hijeh chun, kipa um in, hijeng jongle insunga chun alha ong lhavang khat bebe chu. Khat bebe hi, hilai lamkaite hovin, ei ngailut nu le ei temna ban u hin, kan seinom khat chu. Hung u hitin in mun ho hi kisuhtheng u hitin. Kipa le thanom tah in Pathen tahsan pumin, gingcha pumin pang leu hen ti chu kaseidoh nom e hi. Na, achu jongle aban khat na kaseidoh nom kit khat chu. Adih dih in haosa ho, haosate insung mi ho hi. Numei jong adolkal in, pasal jong adolkal in, agam nga a ho, aumlou ahile, volunteer ho ahilou le, committee ho kithopi ding ahi, ahaosa ho hi, ahung lou ahile, pan alah lou le, adang ho hi, iti seida, kilungthasitna khat kinei hi. Kengmana kasei hi, kajou kasei poi. Chi tahsa ming hina kasei hin tin chule. Tahsa mihing ihinau, inchen khosa leiset chunga, gam le go nga le, hinkho mang ihina dol u jong kaseinom khat aumin. Pathen in ipi seipeh uvem, koiman, hinsei leng, ajat a ho hin kalol at nom diu, abang bai a itan boh nom diu hin. Pathen in gal a um masanga pat a chu, Kuki nam mite hi warning eibol uva, thupeh einei uva. Hiche dungjuia hi, hilai a thu kisei dungjuia khu, anunga hi, nam mite hi kitol chat chat, kitol chat chat hin. Agingcha ho jong kitol tha, agingcha lou ho jong kitol tha ahin. Hijeh chun Pathen lhacha inei ho jal hin Pathen thangvah u hitin. Pathen in itaonau asangin tao hih jongleu hen, thum hih jongleu hen, achate ihi jeh uvin tin ikhoto uvin. Hiche va hin alha vingin eiop khum uve, eihon imu lou vang uvin. Vantil chirup te jong igam uva hin eisolpeh uvin. Jani khat vin ithuphon nunung pen chu ken jong live a kangai hin. Live a chun ipi asei em, phatah a kangai hi. Phatah a kangai hi, kachi melchih hin. Hiche hin, lunghem tah a nadalhah na ho, kho kihal lhasa ho, in kihal lhasa ho, nadalhah nau na gam, nalo diu ahitai tin. Pathen kathangvah hi chu, kalungthim a chim theilou a Pathen kathangvah. Hiche jeh chun tahsan lalpou hitin, tahsan u hitin. Midang hon eiotchan u hi, gam le go ingasah diu. Inga diu jong iseipeh tauvin, eipanpi diu, mu theilou, imahon imu theilou, vantil chirup te ho jouse jong Pathen in muning tin eisolpeh tauve ti. Athu chaina pena kaseidoh hin, angai thala mai le, Pathen mina neingaidam diu ahin. Angainom hon jong Pathen mina angainom diu hin. Igel lou khu khat seh seh vana chetou jal he. Leiset a chom chom igel vang uvin, ei chenau khu thakhat seh he. Ti chu kaga seidoh nom e, kakipah e, kasei khelom le neingaidam uvin. Bye bye. Ole kana na ka boi ji ja chu. Kisei ka kiti chu. Ayo kakipa na. Chinglai area lamkai hi na. Sang khat sang ni na holim de na ti na kipa. Chinglai area mi ki te ho mun ti na ki te ta mu. Ahivanga chu gamsung hosung ngai na lo am poi. In la ba ngai da su ke, su ke, su ke. Ahivangin imna ho hi mo dalha theilou jong chu aumin, hichu chapang school kai ni jong in na. Na, ani na in, tesi chat mo sin jong imu in na. Chule, iti seidam, this figure, iti dam, tulai a, hichu albai tin mai tao tin. Mi toh kibang lou sin jong imun, kei jong kasin in na. Hichun kangai de, ano kaosa de bang chun. Kei jong hin lamkai ho nasei hi pha kasah na hi banga hi, anung kanjui jou lou dan ti kakipatna kajou na. Tachu lamkai ho nei ni hethem ding hung te ti sa chom lama kasei hin den na. Kei tabang jong chu mi tamtah me, kadem jam me. Keiho lang kibai pon, chung chung kibai, chung chung kibai. Kakipatna tah kachi lamkai ho, tabanga na bui ti ti. Kei jong chu kajui a la ni ha kasai. Kei jong na hon chang na ni ti ba. Nangho vang chu, chu nu de area, chu lam chu chu me vang chu, a lu ta ve ta ve de se na ya. Fu si lai lu lu lai, ma cha lu ta mong kala ta. Ki ba, chi yang la chu chu na chu. Na ve se, ma cha khangthah hon, pan la ngai tan. Keiho hi, kum 60 chunglam ho, kei chunglam ngai tan, kei kum 60 chung tan. Hijeh chun keiho hi lungmong lhamong a hoilai a kibui dem, hoilai a Pathen kihou dem, kibahchoi dem ti pa bou keiho boipi ahitan na. Khonung a khantouna ding gam le go, huhna ding a gam le go, masatna ding. Keiho chu thengsel a chu phaicham ipon thinglhang mi a chu, hilai jong thinglhang gam ahin. Ilutna ding na ho khona kiman a chu, sa teo ka ti ne. Chuti le kei jong thengsel a chu kachate jong chu ni le thum, volunteer na na go na na jong chu. Pan ala vin, kei jong kata sa jo poi jong le. Bol thei thei, bol thei phat nei la chu. Ama pan a thei pang hin, kei jong chu kapan a thei hung pang ning kai. Kei le, jong chu ka se pang mi. Mi tamtah, minu mipa tamtah. Ti kei se no mon tin. Chate ho hi. Mi ho thei ho tao te. Chom lam ta. Dei dei lang bom dei lang lel mun chom chom a, sol a, gal thip phat a kipui lut ding kikou lut, ti ta mo lungthim long a min so vang chu ka dei pui ni thiang sia ni. So na minu mipa, me san dei sa ti lam gam chom a chi lam ma tu in te ka na hong kin mu le ta. Zo zo, pa me. Te ya chu, ithinglhang mi, ithinglhang ki mu lo le. Pa thinglhang pa te mi ho lo le, ho ya, ho ya, ho ya. Meitei hi po in Manipur ichen thu hi. Agam Meitei a chi sopi Meitei ho na. Na chu Pathen pha asah le hong thinglhang chu thinglhang Pathen pha asah le hin lo pe ding hin se tu man kivaipu ding. Ai le, gu fa ja lum bang ahin. Itaonau jal a tu ne ama jong hung sal be lo hi, ama jong sal be lo hi. So itaona jal le se ka se lo lo me he. Se kun tin yo le chate ho naote ho. No khang he ta no phat ne ta. Ati na hon pan a, di pi lam na sei le sa nang to thua nang practical a nang, ai pi jong le. Thim ni na nang pi jong le. Nang pa na tai ti su. Kipa thu jong na chom cha ga ga sei he. Okay. Kipa me tuni Gogo YouTube ma thusei thei a kaum jeh in Pathen kathangvah in. Lhang a volunteer ho jong tomngai tah, lamkai ho toh kitoh a tuni a hu muna, adeh a Phailengkot ko muna kaum le. Abon a ilhang u losuh dan kaum in kalung u mong sel in. Igam ho jong ahing jen jen in, lunghang lo um in. Tuni a YouTube ma nave jouse, lhang mite jouse, igam u nalungset lou ham, ilhang u nangai lou ham? Agan na thei chan in nunglut na ding gel ute, chan chu kasei nom e, kakipah e. Oh, la, la. Tom sel sel ute le. Ale.